Juthai rajirao, nisi khrip khe welcome khlaidu Mini Dakha Jathai channel ha. Thikhala olei ang nisine dini gdain video labu phaikha, Dimasa Jabra dance, Dimasa Jabra dance baiyaba. Thikhala phai video khe nailai, ode nisi bo khajalai minilai. So, lugurao, thikhala nisi video hamjaokha thikhala please channel khe subscribe khlai, video khe like, share, comment khlai, ode bell icon khe press khlai, ode ang eraning video lahalanang, thikhala juthai.